Timuchimbizganinge ŵasilikali ŵa Kenani. Makora twakura Zabidi. Panji ndimwe mungazakachimbiraso para Ŵakenani ŵiza. Ivyo vingachitika cha abale. Tiŵathereskenge ŵarwani wose ŵa Israele. Ukuneneska. Yamini, iwe ukuti pauli vya ŵanakazi ŵara? Ŵanakazi mba? Ŵanakazi ŵa Mowabu na. Undapulike mpaka sono? Oho, napulika nadi kuti kukwizanga twanakazi tunyake na mise. Kweni ndatuwone. Nase tindatuwoneko. Kweni tapulika viweme vya ŵanakazi aŵa. Dumba, wapulika vichi? Napulika kuti ntwakutowa saizi de, ntwakuti ŵanakazi ŵithu ŵa mu mapopa aŵa ŵangaforako yayi na pachoko. Ntwakutowa saizi. Kweniso ntwakuchezgeka. So ukughanaghana kuti nchifukwa uli iwo pera ndiwo ŵakwizanga ku msasa, ŵanarume ha? Aa Yamini. Apa mwalongorerathu kuti palije icho mukumanyapo vya ŵanakazi. Chifukwa nchakumanyamanya na. Waliyose wali kupulika umo tikathereskera Ŵaamori, awo ŵakaŵa na ŵasilikali ŵanandi chomene kuruska ise. Sihoni na Ogi ghakaŵa mathemba gha nkhongono. Kweni wose tikaŵathereska kwambura usuzgikira. Ŵakenani ŵakutenthema nase chomene. Umo nkhuwonera, ŵanakazi aŵa ŵakutidokera chomene. Ŵakukhumba ŵanarume ŵenecho, ŵankhongono, ŵachikanga, na ŵambura wofi. Nakuti ŵanarume ŵakhe ndise pano. Kwe Zabidi, Yehova ndiyo wakutirwira nkhondo zithu tu. Panyakhe. Kweni ise ndise tikarwanga nkhondo na. Palije wangatithereska. Ona, muchara wako Zimuri wafika. Mtende uŵe namwe. Zimuri. Takupokerera. Nkhani nja ŵanakazi ŵa ku Mowabu apa. Tapulika kuti uli kukumanapo nawo. Tiphalireni kunata ŵanyina. Ndikuti namwe mwamba kukopeka na ŵazengezgani ŵithu aŵa, eti? Munipenge vichi para namuphalirani ŵanangwa? Tiphalira waka vyose. Tikupenge chilichose cho ukukhumba. Vinthu vithu vyakuzirwa. Okay, namanya sono. Tumakapu tuŵiri twa mana utu. Tiye wukako na vinthu vyako vya useruska ivyo. Mukukhumba kumanya vichi? Chilichose waka. Ŵakuwoneka mbu. Lekani nimuphalirani. Anganya, usange taŵichira nadi mu charo cha mkaka na uchi, uwu ndiwo ni uchi withu wakwamba. Ŵanyakhe mu msasa ŵakuti ŵanakazi aŵa ŵana vilato viheni. Aŵa ŵakuyowoya vinthu ivi mbachiburumutira we. Palije icho ŵakumanya. Ŵamowabu mbabale ŵithu. Nawo ni mphapu ya Abrahamu nga umo tiliri ise. Tingasambirako vinyakhe kwa iwo. Tiphalira waka vya ŵanakazi. Zimuri, iwo ŵakusopa Yehova yayi na? Kwe ŵakutikanira kusopa? Yayi, asi nthe. Mbanthu ŵakupulikiska ndipo mbaweme chomene. Ŵakuchindika mtundu withu. Kweniso ŵakuchindika chisopa chithu. Asi nase tikwenera kuŵapulikiska na kuŵachitiraso ziweme. Nakuti ŵangatovwira. Asi ndiwo akatipanga chingwa na maji apo mitundu yinyakhe yikatinoranga. Kweni tikachitanga kugura na, kwa iwo ikaŵa bizinesi, ukaŵa uviri ngati. Dumba waka vya ŵanakazi we. Vilije kanthu. Chikuru ŵakatipa chingwa na maji. Ndikuti ŵakutikhumbira viweme. Pa Yehova wakukhumba kuti tichitirenge lumoza vini. Ise tiŵawovwire, nawo ŵatovwire. Pulikani anangwa. Para tikanenge kuŵa nawo pa ubwezi, mbwe tataya mwaŵi. Mukumanya, nawonaso umo ŵakukhalira. Wawona kuti wanguruta mu tauni yawo? Pauli? Mbu! Kozibi wakazakanitora. Iyo ni Mmidiyani. Adada ŵakhe ni munthu wakuchindikika chomene. Aise, reka danga. Ukuniphalira kuti ŵanakazi ŵa Midiyani nawo ŵakwizanga ku msasa? Ŵamowabu na Ŵamidiyani ŵakupulikana chomene. Ndikuti ukuchezga chomene na mwanakazi Mmidiyani? Suzgo ni vichi? Asi Mozesi nayo wakatora mwanakazi Mmidiyani, mwana wa Yeturo, wasembe wa ku Midiyani. Dumba vya mu msumba wa Mowabu, ukawonamo vichi? Kuyowoya unenesko anganya, ŵanyithu ŵakukhala umoyo wa wofuwofu, ŵakunjoya na umoyo, ŵali na chakurya, vinyo, sumu ziweme, na vinandi vyakukondweska. Nkhuwona nga ndimo mtundu withu ukakondweranga apo ukakwe mkuru. Rekani ŵasekuru ŵithu ŵakavuka nawo mana, chingwa cha useruska chira tikurya zuŵa lililose chino. Mbweni tirute waka tose ku Mowabu, kuti mukajiwonere mwekha na maso ghinu. Nakuti ŵakumanya kupokerera ŵalendo, namwe ŵamupokereraninge. Nkhuwona kuti agha nga mahara cha. Asi Finehasi na ŵasambizgi ŵanyakhe ŵakutichenjezga. Kuniphaliraso vya Finehasi cha. Pakuti adada ŵakhe Eliyazara ngwasembe mukuru, mbweni kuti waniphalirenge waka chakuchita? Ise ni muwiro unyakhe, ndipo ine nkhumba kuŵa wakukhalira nga wa makaŵira gha ŵasekuru ŵithu cha. Ukung'anamurachi? Nkhung'anamura kuti ŵasekuru ŵithu ŵakapulikiranga waka Mozesi na Aroni. Kasi paumaliro chikachitika nchivichi? Ŵakareka umoyo wa wofuwofu ku Eguputo na kwamba kusuzgika waka mu mapopa. Ndipo ŵakafwira mwenemumo. Aroni wali kufwa. Mozesi nayo wafwenge sonosono apa. Ine nkhukhumba nikondwenge nawo umoyo. Nkhukhumba sono nthe. Naneso. Na ine wuwo, tiyeni tiŵe nawo pa ubwezi. Imwe ŵanganya. Ŵasekuru ŵithu ŵakagarukira Yehova. Rekani ŵakamalira mu mapopa. Zimuri, ukuwona kuti nchiweme nthena kuti tiyendenge na ŵanthu aŵa, awo ŵakusopa Chiuta waunenesko yayi? Yamini, mu mutu wako muli kuzura waka maji ghekha, nakuti kwali vikenda uli kuti wa munthu mzereza nthena uŵe m'bale wane. Reka nikufumbe. Kasi Yehova wakaphalira Mozesi kuti wachimbizge Ŵamowabu awo ŵakukhala pakati pithu? Yayi. Panji kasi wakati wachimbizge Ŵamidiyani? Naposo yayi. Mitundu iyo tikwenera kuyichimbizga mba Amori, Ŵakenani, Ŵahivi, Ŵaperezi, wakatitimbanizgirathu. Ivyo Zimuri wakayowoya vyakukhwaskana na Ŵamowabu vikawonekanga nga vyaunenesko pa nyengo yira. Ŵamowabu yayi, Ŵamidiyani yayiso. Ukuti Finehasi wakuyowoya viheni vya Ŵamowabu, munthu mnonono mtima yura. Ruta ukamufumbe kuti, usange Ŵamowabu mbaheni nadi na akofya kwa ise, nga umo iyo wakuyowoyera, chifukwa uli pera Yehova wakamuphalira mwakudunjika Mozesi kuti tireke kuŵaparanya? Tiwone usange mubwezi wako yura wamuzgora. Nkhumanya yayi. Ati, panji ukuneneska. Wakayowoyanga mwakusimikizga chomene, nga ni para vyose wakuvimanya, nakuti ine wakanitimbanizga maghanoghano. Wakaŵa mukali chomene na wambura kususkika. Nkhamanyanga kuti Zimuri wangazomera yayi kuti tikafumbe kwa Finehasi. Kweni ine nkhakafumba waka. Ni apa. Nakuti apa nkhachita chinthu chakuzirwa chomene pa umoyo wane. Ivi vikaponoska umoyo wane. Nawodira, a Finehasi, tingachezgapo nthena? Enya yayi, nga pali suzgo, khala pasi mnyamata. Zina lako ndiwe nja? Ndine Yamini, wa fuko la Simiyoni. Yamini, nakondwa chomene kukuwona. Uli makora nthena? Nili makora, kuti waka mutu ukukora cha. Pakuti ndimwe wasembe na musambizgi wa Israele, nkhukhumba kuti munovwire. Chasuzga nchivichi? Ka imwe a Finehasi, mukuŵawona uli Ŵamowabu? Ukung'anamurachi? Najifumbanga chifukwa icho Yehova wakaphalirira Mozesi kuti tireke kuŵaparanya. Ka ndikuti Chiuta wakukhumba kuti tiŵe nawo pa ubwezi? Mbunenesko kuti Yehova wakaphalira Mozesi kuti tireke kuŵaparanya Ŵamowabu. Kweni wakarongosora chifukwa chakhe. Iyo wakarongosora kuti Ŵamowabu nawo ŵakwenera kuŵa na charu chawo na chawo. Ntheura tikwenera yayi kuŵapoka charu icho wali kuŵapa. Kweni wakayowoyapo chilichose yayi pa nkhani ya kuŵa nawo pa ubwezi. Kweni nchiheni nthena kuchezga nawo? Iwe zgoro ukulimanya makora Yamini. Ka ŵakusopa Chiuta waunenesko? Yayi, ŵali na ŵachiuta ŵawo. Kasi ŵakurondezga fundo zapachanya za mu dango ilo likaperekeka ku mtundu withu vyaka 40 ivyo vyajumpha? Yayi. So chifukwa uli pera iwe ukughanaghana kuti Yehova wakukhumba kuti tiŵe nawo pa ubwezi? Panji tingasambirako vinyakhe kwa iwo. Panyakeso ŵangatovwira mu nthowa zinyakhe. Panji ise tingaŵawovwira kuti ŵamumanye Yehova. Pa nkhani iyi, tikwenera kulindilira Yehova kuti ndiyo watirongozge, Yamini. Ndipouli, para tikukhumba kusankha awo ŵangaŵa ŵabwezi ŵithu, nyengo zose tikwenera kuŵa maso. Mbunenesko nadi kuti Ŵamowabu ŵali mu gulu la mitundu iyo tikwenera kuyiparanya yayi. Kweni Ŵamowabu ŵakusopa Baala, chiuta ngoza uyo Ŵakenani nawo ŵakusopa. Yehova wali kutichenjezga mwakupulikikwa makora kuti para tiŵenge pa ubwezi na ŵanthu ŵa mu charu ichi, nase tingapuruskika na kwamba kusopa ŵachiuta ŵatesi.